Okusaara oku kwayetabwamu abeebembezi batari bamwe na bamwe omu disiturikiti eya Kabarole. الله أكبر. الله أكبر. Kutunga akasumi n'abaana baitu. Mubaire nimurora ha makuru n'emikutu kasumi kanu, tubaire nituhondera omwana ow'obwisiki ayeisire. Ngu akaba naagira aratunga obubonero 20, 20 points mu siniya 6, kyonka yatunga obubonero 19, yayeyita. Hati eki nikyoleka ngu haroho omwanya. Omwana onu tatungire muntu w'okusoborra ekizibu kye, tatungire muntu w'okumuhuumuza, kandi abaana baitu baingi bararangire. Na hanu Tooro turozere abaana mu masomero, haroho wa P7, haroho wa siniya kasatu n'ondi bakeyita. Hati ninsaba obu tukugenda mu bwebembezi bunu, leka tukwatanize kuyonja orubuga rwaitu rusane omuzigiti gwanyu. Habwokuba nikiswaza kuturuka omuzigiti, okaturuka hali okasanga ebintu bindi. الله أكبر. Okusaara kwayebemberwa District Kadhi ahabwa Tooro Muslim District, Abdul Hakim, kandi omu butumwa bwe yaashaba Abasiraamu okusaasirana n'okushabira emyanya erimu obutabanguko, na munonga eihanga rya Iran. Niza ntusiima Allahu Tabaraka wa Ta'ala hanu mu Africa tibikahikireho, mu Uganda. Baitu twine kukwatirwa abo abantu obusinge. Twine kubakwatirwa embabazi, habwokuba baingi muli bo abakugenderamu kandi tibali mwabo abantu abandisemeriire kuba nibagenderamu. Saaha zinu twine kukwatirwa ekisa hali abo abantu boona. Twine kukwatirwa ekisa abeebembezi baitu. Aha nshonga y'abashuubuzi ababingirwe aha nguuto, Hakim yaabashaba obutagirira abeebembezi kiniga ngu ahabw'okuba nabo babaire nibakuratira amateeka. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Baitu tutakitwara personal, ngu, "Ah, bantu mbenda kutukora kinu na kinu." Nangwa. Amateeka gakarugira kimu hairuguru. Banu mbagezaaho kugateeka mu nkora. Tubakwatirwe ekisa, habwokuba mwabo alimu bagenzi banyu, alimu abazaire banyu abakuteeka aga amateeka mu nkora. Omugandi, Abasiraamu omu disiturikiti eya Kyenjojo baahigwa okutiina Allah obwo barikukuratira ebi arikuragiira. الله أكبر. Byagambwa omu kusaara Eid al-Fitr omu tauni ya Kyenjojo. يجعل له مخرجا. Ogu weena ow'aratiina Allah, Allah naija kumuteeraho obuturukiro mu mbeera zoona oba zigumangaine nsana zita, obwire obu oraamara nootiina Allah subhanahu wa ta'ala. Allah naija kukuteeraho obuturukiro, naija kukuteeraho okwanguhirwa omu bwomeezi bwawe. Hoona nabwo Abasiraamu baashabwa okugumizamu nibasaara eswara itaano nk'oku Kurahaani erikuragiira. الله أكبر. Habwokuba muzimu signs ezikwoleka nti Allah aikiriize kusiiba kwawe, kusigara nookora emirimo ei obaire nookora mu mwezi gwa Ramadhan. Baitu obu oraarugaho, omanye okozire khasaara. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam akatugamba, "خمس صلوات كتبهن الله على العباد." Allah akatuhandiikaho eswala itaano mu buli kiro na nyamusana, oine kuba noozisaara, ezo tiziroho kuteesa kwona. Nimanyisa Abasiraamu inywena, tuheyo zaka, tuhondere ebiragiro by'Abasiraamu, tuhondere ebiragiro by'ediini. Sheikh Muhammad Yusuf, ori District Kadhi ahabwa Kyenjojo, omu butumwa bwe yaashaba Abasiraamu okukwatanisa n'okukunda abeebembezi baabo. Gashakwa Jonan Tusingwire hamwe na Daniel Bingana.